Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. Нилъер росабалъ гӀадамазе кин хъулухъ гьабулеб бугебали лъазелъун, ниж заман-заманалдасан щола районалъул росабалъе, раккула школазде, культуралъул рукъзабахъе, росабазул администрациязде ва хӀатта сахлъи цӀуниялъул гӀурцӀабаздецин. Хал-шал гьабула росдал гӀадамазе, гӀолеб гӀелалъе кин хъулухъ, гӀалаб-агъаз гьабулеб бугебали. Гьаб нухалъ нижер сапар букӀана Суракъат ханасул ватӀан ТӀануси росулъе. ТӀоцере ниж щвана дуниялда тӀад гьарулелщинал хъулухъазул ва пишабазул бищунго хӀурматияб, бищунго жавабияб ва чара гьечӀого жиб хӀажатаб сахлъи цӀуниялъул гӀурцӀиялде. ГӀемерисез абизе бегьула, гьелдаса хӀурматиябги жавабиябги хъулухъищха гьечӀебилан абун. ХӀисаб гьабиха, захӀматаб, хӀехьезе кӀолареб унтуца кӀвекӀулев вугев инсанасе врачасул кверзул хӀеренлъиялдасаги, тӀадагьлъиялдасаги, унти сасинабизе кӀвеялдасаги кутакаб кинаб хъулухъ букӀине бегьулебали. ГьечӀо инсанасе сахлъиялдаса бечедаб хазина. Гьеле гьеб сахлъи, росуцоязул хазина цӀунизелъун, чанго соналъ росдал ФАПалъул заведующиялъун хӀалтӀилей йиго МаламухӀаммадова Маймунат. ЦӀия Дагъистаналда бахъараб законалда рекъон, бачӀараб законалда прививка гьайчӀого школалде риччагейил, я садикалда риччагейил аварал лъималазе беседайги гьавун, кинабго малъизе малъун букӀине кколеб гъулъул заралги бичӀчӀизе гьавун, отказ гьавун букӀана ункъо лъималаца, лъималазул эбел-инсуца. Гьелдасан тӀад хӀалтӀиги гьавун, цо родительзе хутӀизегӀан кинацаго кьуна разилъиги, ана медосмотрайзе бачазухъеги ритӀун, гьезие прививказе разрешениеги кьун, прививкай гьавулел руго хъарчи. Цо хъизамалъ пока жеги разрешение кьечӀоха, эбелалъ разрешение кьолего, инсуца разрешение кьолечӀо, пока эмен росулъ лъечӀого, гьайзе гъорлъ дакӀкӀолечӀо, хӀетӀа тӀаги хӀалтӀилаха. Цебе инсанас тӀахьаздасан гӀакълуги, лъайги, хӀалбихьиги, цогидабги къимат босулеб букӀараб батанани, гьанже ругел цӀиял магӀарулаз ва цӀаларал демократаз рикӀкӀунеб буго, библиотекабазул хӀалтӀи чӀамучӀаб, пайда гьечӀеб хӀалтӀи бугилан. Амма ТӀануси росулъ библиотекалда хӀалтӀилей йиги ПатӀимат ГӀабдуллаева разилъулей гьечӀо жиндирго профессиялъул заман алилан цо-цояз абулеб абиялда. Гьей божулей йиго, гӀицӀго тӀахьал цӀалун гурони, рагӀул магӀна бичӀчӀизе кӀоларилан ва гьелъул магӀнаги къуватги борцине кӀоларилан абураб абиязда. Нижеца исана гьанчи цӀиясун тӀад щолелъул цӀиясуналде лъимал рохиялъе, гьелъие хӀадур вилухъани шабсагӀатал жани. Лъималги рачӀуна, эзе къваригӀар тӀехьги балагьула, гьаниб батичӀунани, гъой районалда кӀалъан гъузги бачӀине гьавула, мероприятиялги гьавула, лъиялаца Алиханов Шамилил гьавун букӀана, День матери гьавун букӀана. Гьаб гьитӀинабго бугонаги минаги, вилъул гӀемер чи вакӀарес кӀолищ нужер гьани? Элеб проблема вуха нижер жани, чи гьунаро качарахъала калидерулъулъияв цӀезизеги неудобно вукӀуна. Гьале гьаб жо хисизе кьун букӀана хадуб. Нужуе библиотекалъ тӀубат иминайчӀищ гьалдас кӀудия? ТӀахьалги гӀезегӀан руго нужур бихьулел сеиди. 7230 вуха нижер гьани. Абула, жакъа компьютерги телефоналги ругелъул, тӀахьал цӀалул чагӀи гьечӀила гьула. Дуца щиб гьаниб, кер гьаниб цӀалул чагӀи ругили? ЦӀалула ТӀануси, щай рукӀунари, учительзеги рачӀуна жодего къваригӀара алигьани руго. Нилъее рукӀара. КучӀдулила. Кици-абиялила. Кици-абиялил, компьютералъги трубкалъги балагьар жо ракӀал чӀулал, ав дица тӀехьал цӀалар адина. Жакъа нужур библиотекалъул гӀуцӀи бугелъул аб, гьаниб кин-кина тӀахьал вугев гӀадамазе пайда-хайралъе, цересилищ, цӀи-цӀи тӀахьал гьечӀонищ нужее? ЦӀия тӀахьал исана сона щуго тӀехь бачӀана. ТӀокӀа тӀад жанчӀу щуяб художественный литературги букӀана, цо детскийги букӀана. Руго халкъ къваригӀел чагӀазе, гьаниса щвечӀунани, жодо тӀекӀалъа, жодоца балагьилил, Хунзахъан битӀилин абун, гъозги кумек гьабуна нижей. Жакъа гӀемерисел нилъеда лъалаха, районалда нилъер аслия мацӀ магӀарул бугонаниги, гӀемерисел гӀурус мацӀ бицун буго. Нужер гьаниб тӀахьал гӀурусалъ цӀалулел чагӀийищ, гӀемер ругел магӀарулъ цӀалулел чагӀийищ? ГӀурусалъ цӀализе кьолев гьанже кинабго лъималазе. Учительзабаз тӀад чӀун магӀарул маргьазул тӀахьал щал ралаларилан абула авар мацӀ кьолел учительзабаца. Гьел щал ралалари, маргьазул тӀахьал тӀехун, цо магӀарул мацӀал цо тӀаде кӀвар кьун бокьилани, захӀмалъи ругел жодоеги бачинилан буго. Нилъеца гьаб къоялъ кӀодо гьуна кӀудияй шагӀир, жеги республикалда, хӀатта жакъа къоялъги кӀодо гьолиго нилъер шагӀир Фазу ГӀалиева. Гьелъул тадбиралда нужер мадугьалихъ росулъа цинги цӀар рагӀара шагӀир йигелъул, щиб-щиб гьабун нужеца кӀодо гьорай? Нижеца гьалаб стенд хӀадурана, лъиял дур кьо бищун лъикӀ тӀехь гӀемер цӀалал чагӀазе грамотайги кьола. Гьаниги рукӀана. Гьедин кӀодо гьолха нижеца, гьале Фазул лъализилги ан бицини, лъали чӀужуги ахӀун лъималазе гьебги гьабун букӀана. Гьанже нуж хӀадурулел руго цӀияб сон данчӀвай гьайзе. Ну, цӀияб сон тӀаде щвелди, бичӀчӀул жо, баяна жо буго, нилъеца жеги кӀодо гьайзе районалда ГӀаббасил МухӀаммад. КӀиябго цадахъ гьез ккелищха ГӀаббасил МухӀаммадги, нилъер шагӀир ичӀищ? Эсухъе гьоболлъухъги ун, ниж лъиялги рачун, сагӀататихъе цӀакъ лъикӀав данчӀвайги гьавун жеялъ. Бишай чаматани эсулги гьайилха. Жакъа заведующий хӀисалда дур рахӀат хвезул суал кин руги гьаб гӀуцӀиялда? Гьале гьаб жо цӀакъ басралъунги буго, цо колхозал дуа тӀаса таро этажал бакӀилардай, цо кӀудияб рукъ щолардай мероприятиеги гьези, лъиялги ахӀизе цо берцин гвелеб. Проблема буго, тӀокӀаб проблема гьечӀо нижер. Гьеб суал хӀажат бугин гьедина бакӀалда нужее минаялъ ун лъихъниги уйин кӀарайищ мун? ЙикӀана, председательасда абуна, 80% тӀвар жогил илъул, гьанс эхед вачӀарах жинца хал гьелин абуна хаусги Зиядинца. Дие бокьиланха ахиралда дуца, мунго гӀадина заведующий библиотека Хунюссун, жакъа газетал цӀалули, цинги тӀахьал цӀалули, кергурай унцуялде Хунюссун абизе, гьаризе щиялъул гӀадугел, гьеб рагӀизе кьуна дуе. Бищун цее сахлъи гьарила, гьезул рукъалъе талихӀ гьарила, цӀалдолел гӀемерлъагил гьарила библиотекалъул хӀалтӀухъазе. Киназего ракьалда лъикӀабщинаб. ГӀилмиял цӀаралги, цӀар бугел росуцоялги, реццалъеги шапакъатазеги мустахӀикълъарал гӀемерал васазе, ясазе тарбия-лъай кьураб мактаб ккола ТӀануси росдал школа. Лъида рагӀичӀеб Шагьрудин Шамхаловасул цӀар, цӀвабзазде гӀагарарав Дагъистаналъул тӀоцевесев президент МухӀу ГӀалиевасул, гьесул вац профессор Шамил ГӀалиевасул гӀумрудул ва хъулухъазул нух ва борхалъи. Гьединазул цӀарал рехсолел ругонани, цо передачалъ бихьизабураб заман гӀоларелъул, хутӀазул цӀарал ракӀалде щвезаризе нужехъеги тун, дие бокьун буго жакъа гьеб школалъе бажарараб нухмалъи гьабулев вугев гӀолохъанав нухмалъулев ХъантӀмаз Дибировасе рагӀи кьезе. ХъантӀмаз, гьабсагӀаталда жан дие бокьилан, кӀиабилеб четвертьги рагӀалде бахъулеб буго. Кин къайдалъ тарбия-лъай кьолеб бугеб, сунца рахӀат хвезабулеб бугеб ТӀануси гьоркьохъеб школалда? Исана рахӀат хвезабулеб жо дица нижер гьаниб гьечӀо, нижер гьаниги тӀокӀ хинлъиги буго, школалда гьабсагӀаталъ бугеб къварилъиги гьечӀо нижер щибниги, бокьиланха цо дагьабги цо учебный, методический, наглядный оборудование бугони, Министерство образованиялъул букӀаниги, кисан букӀани гьедиб щвезе. КӀиабилеб четвертьги нижер лъугӀулеб бугоха гӀезегӀан лъикӀ, атӀаго, цебе-цебе сана данде ккун, лъималги руго цӀалдезе лъугӀун, хӀадурлъун руго планалда рекъон, единый государственный экзамен, 11 класс, основной государственный экзамен, девятый класс. Жиб-жиб анкье жани цо нухалъ гьези контрольный гьабула, мониторинг гьабула, кин цӀалдолел ругел, лъил успех буги, щу нахъ хутӀулев вуги, щу лъикӀ цеве вачӀунев вуги, гьедин рукӀунаха учебно-воспитательный планалда рекъон мероприятиялги рукӀуна. Мехалдациян къвалца гьабуна доб День матери, гьединго День инвалида, гьезул ахӀун рукӀана гӀадамал, жодор чорхолъ сагӀат ккара. СагӀат ккара, гьези витӀина мероприятие гьабуна, лъималго данчӀвана, гьединго День героев, гьединго бицанаха героязул хӀакъалъулъ, Дагъистаналда ругел героял ругезул. Гьединго мероприятиял ине ругоха тӀад бан Фазу ГӀалиевалъул, Иракьалда щвезавелъул юбилеялда хурхун. Гьединго дацигӀан букӀана цоги-цоги нилъер машгьурал поэтазул районалъул. В общем, хӀалтӀи ин буго тӀад бан, лъималги, учительзеги киналго цадахъ цо къо букӀунаро. ЧӀезе щвара гьедин берцинго. Цо цӀакъго гӀазаби ран, цӀакъго гьури муч нижер, лъалбатилашха, нижер ани цӀакъго суда квачанги букӀуна. Гьедин ругоха. Лъала, дациран къояз киго районалда кьуна пробный ЕГЭ. Нужер аниги кьуматилищги, хӀасилал лъачӀищ? Пробный ЕГЭ букӀинчӀого, букӀана сочинение на допуск экзамена, к единый государственный экзамене, гьедин нижер кьуна гьеб. Ну, предварительно хӀасилалда нижер гьел киналго допустить гьаризе кколаха, гьез хӀадурлъиялъухъ балагьун, гьез хъвараб сочинениялъухъ балагьун. Жакъа 11-ел класс лъугӀулев ва гьединго ичӀел класс лъугӀулев лъимал гъоркьисалалде данде ккун, цӀикӀкӀунищха гьанже руги, яги дагьайищ руги исана выпускникал? Нижер выпускникал исана 11 классалда дагьа руго, девятый классалдаги. Абиз бегьула гьелги далъана. Батилаха цо период далъули, цӀикӀкӀуни, гъоркьисал 10 чи вукӀана, исана лъабго гурони гьечӀо 11 классалда, девятый классалда микь вуго, гъоркьисал 13 вукӀана. Ну, тӀадеялъул цӀикӀкӀинаха, 10 классалда руго 13, гьединго лъималазулги цо дагьа къадар далъана школалда. Ну, садикалда зато гӀемерлъулел руго, бачӀунел гӀевлъиги цӀикӀкӀина. Жакъа дуца унха берзулал алаталги, компьютералъун лъезеги, дагьа чучго бугилаун республикалда гуй унти нужер аниги батилайищха, асли къагӀидалъ, жакъа цӀи-цӀи программадалъун хӀалтӀизе кколеяхъ, цинги гъоб букӀин кколе материал лъималазухъ кьезе кканан, дагьа захӀмат гьечӀищ нужер? Нижер школалда по президентской программе ги, гьелдаса цевеги нижер загӀан къай букӀана щун, гьебмехалда компьютералги руго, ну, ругоха, ол уже басралъун руго, уже 4-5 соналъ хӀалтӀараб мехалъ, ол жиндир рукӀин кколеб даражал чӀезе загӀан захӀматги къоги бихьула, гьебмехалда къачӀаз ккола. Гьединго расходный материалал рукӀуна принтеразеги, цогидазеги. Гьебмехалда руго, гьабсагӀаталги гӀунги тӀокӀ ругил айз бегьула школалда, но бугониги гьанчи уже гъузул къадар даталъун далъул буго, холел руго, къачӀан бажарулел гьечӀо, къачӀазеги гӀемер гӀарац къваригӀун буго, гьебги гьечӀлъиялъубан, гъоб обновитайис кколаха, цо жакъа-метералда цӀие-цӀие телефонал рахъул гӀадин, гъудинго компьютералги рахъул, гъудинго цӀие инновационный процессги цӀилъули-цӀилъули букӀунлъулха, батӀи-батӀи жалги ургъули рукӀуна гьедин, гьабсагӀатил батӀаго квеш бугил абилар, но уже хисизе уже заман щолеб буха, цӀикӀкӀине заман щолеб. Хъанитаз цебе нилъеда лъалаха кутакалда кӀудияб кӀвар кьолаан художественный самодеятельностьалде, цинги цере рахъиналги, батӀи-батӀиял конкурсалги, хал гьабиялги тӀоритӀулаан. ГьабсагӀаталда жаниб школалъ къватӀибехун гьабулеб хӀалтӀи, кружковый хӀалтӀи ятаниги, гьединаб жал дуца нахъе ккун вугилищ толеб районалда руго, яги ТӀанус гьеб рахъалъ къварилъи щечӀеб? Ну, ТӀанусе цо дагьа нахъе ккун вугил абил дица, щайил абун, нижер цо йикӀана специалист по танцам, гьейги батӀибал переехать ун, гьабсагӀат нижер гьанедин специалистги гьечӀо, музыкантги, гьолъие данде кколел музыкантги гьечӀо. Хотя киналго школалда гьарулел мероприятиял нижерго къуваталлъун нижеца гьабулаха. Ну, гъудин гьелеб танцевальный рахъалъ кидаго бокьулев вукӀана лъималазул кьурдиги, мехалда кечӀ ахӀиги, битӀарица нижер ТӀанусеб дицайил цо дагьа нахъе ккун бугин, но гьабулеб хӀалтӀи нахъе ккун гьечӀо, цоги-цоги кружоказул зацигӀан рукӀараб выставкаялдаги, гьатта Дагъистандаги призовое место ккун нижер лъималазул хӀалтӀи, гьаца мехалда цо-кӀиго анкьица цеве букӀана абго «Россия, вперёд» абун, на государственную символику, гьенирги руго нижер первое место руго, лъималазул хӀалтӀи, кружок руго нижер ани мастерскаялда. Юный мастер. Юный техник, гьединха кружокал ругоха, цоги батӀи-батӀи хӀалтӀи гьарули, вязание, эхалда шитьё, лепка, выжигание, гьедин гьабулел нижер лъикӀа-лъикӀа учительзеги руго, гьез малъараб жоги босули, гьебмехалда гьедин местаяги кколи районлъул конкурсазда. Къайда дуца унха жодор гӀуцӀиялда сунцаниги хӀалтӀизе квалквал гьоли къварилъи гьечӀила. Жакъа гьани нужер гьани тӀобитӀули, цинги ремонтал рихьулего гьавуного гуда гӀаданиги, цинги гьаб, гьайз гӀарацищ нужее администрациялъ самуаниги, районлъул лъайкьеялъ бутӀа самуани щоли, яги нужерго къуват лъунищ нуц ремонтал гьоли, яги лъималазухъе бакӀарул жиб-жиб классал къачӀазе цоги Ну, дагьайз лъималахъаги добровольной основе в конце учебного года родительзаца кьолаха, кин гьимукъаниги нужер нилъерго школа бугин, мехалла. Жар учительзазул хӀалкӀуялъун гьабуна цанаги косметический ремонт. Гьединго гьабуна начальный классазе, рикӀаде хьвадизе кколаан гьезие, туалет гьабун цӀия, гъол квачар мехги рикӀад инчӀого рукӀине, кӀиго чи ин бегьули. Ва кинабго нижерго къуваталлъун гьабула. Дие цоги бокьилан, нужер ани цинги библиотекаги батилха нужерго школа. Ого. ГӀур тӀахьалугищ, тӀахьадалъур хьизаби кин къайдалъ руги? Первый, шестой класс, седьмой класс киналго стопроцентно ругу тӀахьал, хутӀар классазулги цо дагьа гурони гьаб, хасго родной язык, родная литература гьалгьагъал тӀахьал хутӀизегӀан, хутӀар киналго гӀунги тӀокӀ руго, нижер тӀахьал камурчи. Абула, аби буго, директор кинабниги хӀалтӀудаса рази вукӀунайила, щай гурин гъо разилъанани, гъо, значит, гъосул хӀалтӀи дагьадаккун нахъе кколеб гуйилан. Мун тӀубан разилъара коллективги батиларо. Ну, кинаб букӀананиги, асли къайдалъ бищун дур кӀвар кьезе кколеб бутӀалъун кина предмет бихьулеб, кина предметалъул учитель гьечӀеб нужер ани? Цоги-цогида районалъул школада ратуларо физикалъул учительзе, цогида учительзе. Нужер ани гьеб рахъалъ кин ахӀвал-хӀалуги? Гьеб рахъалъ нижер гьани жив-жив предметалъе рекъон ккарал учительзеги руго. Хала киналго дуца абураб жо битӀарав, киналдасаго рази директор вукӀана, значит, хӀалтӀи уже чӀун букӀуна яги нахъе кколеб букӀун дагьабго, кидаго цеве лъе школалъул суал дагьаги лъикӀлъизе гьавизе. Гьеб рахъалда ккани, руго нижерги жигиги цеве инев. ТӀад хӀалтӀизе рахъ. ТӀад хӀалтӀизе гӀемер бакӀалда, но бищун аслиялъун дица рикӀкӀун предмети буго рус мацӀ, гьанчи бачӀунеб буго английский, математика, гьел предметал лъалел ругони, хутӀар предметазеги бигьалъи букӀун гӀемер. Школалдаса хӀухьбахъиялъул заман кин тӀойтӀул дур цӀалдохъаз, цинги экскурсиялищ гьавули, яги волейболалде, цинги эркенго гаралде хьвадунищ гьавули, гьеб рахъалъ кина гӀахьаллъи гьавули районал тӀоритӀули? Ну, спорталъул рахъалъаги жер бищун активный участие букӀун нижер васазулги, ясазулги. Волейболалъул нижер традиционный вуха волейбол. Гьенир нижер лъималаца кидаго первый местае росула. Гьеб мехалда борьбалъулги рукӀун руго нижер призовой местае росулел. Первый местаеги росулел. Ну, нижер гьанилеб лъабго вид, кӀиго вид бугоха зугьа тавулел: вольный борьба, волейбол. Лъималги дагьа рукӀинал бан, цо гӀемер выборги букӀунаро, киналго руги лъимал хӀадуран гьеледин, участвовать ккарулел кис-киргу. Мехала экскурсиядеги уна, Дербенталде уна, мехала Махачкала, Гуниб, гьедин возможность балагьун унаха. Дие бокьилаха мунго гӀадаб директорзабаде хьунсун, районалда ругел лъайкьел бутӀаялда хӀалтӀул-хӀалтӀухъаде хьунсун, дур цо пожеланиеги ахиралда рагӀизе. Ну, киналго директорзабада, образованиял хӀалтӀул ругчин чагӀаз дис гьарула киназе чорхое сахлъи, хӀалтӀулъ бергьенлъаби. Чанте, значит, уже цӀия сонги бачӀунеб бугелъул, кин бугониги, значит, цӀия соналде поздравлениеги гьабизе бегьулев ватила. Чанте бачӀун соналъ киназего букӀине баракаталъун, лъикӀалъун, нагагь ракӀалда гьечӀеб жо дандчӀвачӀого букӀине, мехала нужго разие, лъималги, школаги, руководствоги. Гьалеха, хӀурматиял телевизор балагьулел, ахиралде щвана нижер ТӀануси росулъ гьабураб сапар. Хьул буго, районалъул цогидал росабалъги гьениялдаса лъикӀаб къагӀидаялъ гӀадамазе хъулухъ гьабулеб батиялда. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги.